مارکا سردی دا زور ہے، تاں آدھن ناں گرمی کوں گرمی مریندی ہے تے ٹھڈ کوں ٹھڈ مریندی ہے۔ سردی کنے بچݨ واسطے میں آیاں اڄ اتھاں اسلام آباد اچ، آدھن ناں انہیں دی آئس کریم ناں بڑی چنڳی ہوندی ہے۔ تے آیا، آئس کریم گھدی ہے سے۔ میں آکھے چلو ٹھڈ زیادہ ہے، جیویں گرمی کوں گرمی مریندی ہے، چلو ٹھڈ کوں ٹھڈ مریسی۔ یا ٹھڈ کوں ٹھڈ مریسی یا اے ٹھڈ ساکوں مریسی۔ خیر، اساں ایویں ٻاہروں نکتے ودے ہاسے، تے میں آکھے ذرا آئس کریم چا گھنوں۔ اے ہے چاکلیٹ، تے اے ہے ونیلو۔ اے کیا ہے سئیں؟ ونیلا۔ ہاں، سوری، ونیلا۔ ونیلو۔ ونیلا ہے سئیں، اے چاکلیٹ ہے۔ تے اے ساݙا شہر ہے نکا جیہاں، اسلام آباد۔ ودے ہاسے اتھائیں، سردی دا موسم ہے۔ ابوبکر بھائی آکھیا اڄ آؤ تہاݙے نال سنڈے منیندے ہیں۔ ابوبکر بھائی ماشاءاللہ اسلام آباد ہوندن، انہیں دا اپݨا اچھا خاصا بزنس ہے۔ ویسے ڈی جی خان دے پاوے ہن۔ اے گھن۔ اے سئیں اتھاں جیڑھے ایݙے دے پئے ہوسے، جیڑھی پارکنگ ہے، بڑی خوبصورت نظام ہے۔ اے کیا سسٹم ہے بکر بھائی؟ انہیں پرچی وی ݙتی ہے، ساݙے کنے پیسے وی کائنی گھدے۔ اے 10 منٹ فری ہن تے باقی۔ اچھا۔ چارجز ہن نا۔ ایں سے خاص ڳالھ اے ہے کہ تساں اندروں وڑو نا مال اچ، تہاݙی پرچی کٹیج ویندی ہے۔ 10 منٹ تساں فری ہن، 10 منٹ تساں ودے رہو۔ 10 منٹ کنے اگر تساں زیادہ لائے تو پچھے تہاکوں پیسے بھرݨے پوسن۔ پچھے منٹیں دے حساب نال بھرݨے پوسن، گھنٹیں دے حساب نال، یا بس ہکا ٹکٹ؟ پر آور دے حساب نال۔ پر آور کہ 100 روپیہ؟ پر گھنٹے دے حساب۔ اچھا، پر گھنٹے، گھنٹہ 100 روپیہ۔ اے انہاں دا سسٹم ہے۔ خیر، اساں نکتے ودے ہیں، سنڈے ہے۔ کیا حال ہن؟ ٹھیک ہو؟ تگڑے ہو؟ تازے ہو؟ مست ہو؟ ڈنڈ ہو؟ بھاڑ ہو؟ اڄ اساں سنڈے ہے تے سردی ناں کٹی کھڑی ہے۔ اسلام آباد اچ ایویں سردی ہے، ایویں سردی ہے، رات دا ٹمپریچر ہوندے 5، 6، 10، 11، 12، ایویں مطلب اتے تلے ڈھاندے ویندے کھڑا، لیکن لڳدا ڈبل ہے۔ مطلب 5 تے ہووے تاں ساکوں مائنس 5 لڳدے، اتنا سردی لڳدی ہے۔ ولا میکوں تاں اڄ کل کوئی خاص کر لڳدی ودی ہے، پتہ نہیں کمزوری تھئی ودی ہے یا کیا مسئلہ ہے، یا میں گرم چیزاں کھاوݨ چھوڑ ݙتن۔ سردی نا ایویں چمبڑ ویندی ہے۔ تے پاݨی جیڑھا ہے نا اڄ کل بڑا ٹھڈا ہے۔ ہاں، اسلام آباد دے پاݨی دا اڄ تک سمجھ نہیں آیا۔ بکر بھائی پاݨی ایسا ہی وے۔ جی ہاں۔ ایویں ونڄو ہتھ جو دھوو، ولا ہتھیں کوں چمبڑ ویندے، لاندا نہیں۔ جی ہاں، پاݨی سئیں مائنس ڳیا کھڑا ہوندے، مائنس 5 وچ ڳیا کھڑا ہوندے۔ پاݨی مائنس 5 وچ ڳیا کھڑا ہوندے، لاندا نہیں، ہتھیں دا سن کر ݙیندے۔ خیر، ماشاءاللہ اچھی گزردی پئی ہے۔ امید ہے تہاݙی وی اچھی گزردی پئی ہوسی۔ میں ہک ݙو چیزاں سوچی وداں، تہاݙے نال ڈسکس کریساں، شیئر وی کریساں۔ ہن کم دیاں ڳالھیں تے کل پرسوں تک تہاکوں ݙسیساں، اور امید ہے تہاکوں چس وی آسی انشاءاللہ۔ وسدے رہو۔ حال ݙیسو، تہاݙا اتوار کیویں گزر۔